ایشیں دا احمد کھول اتھی بیگیں درشکاں لاگوں، شجرکاری شروع بیتگاریں، موسم درشکانی لاگے۔ بابو ایشیں دا لاگیں چے، امرودے درشکے سیو لاگے؟ امرودے لاگوں دا، ما ہر آدمی ءَ ما ہمے ریکویسٹ کنوں، ہفتی ذمہ داری آن بائنے اور ہر مڑ یہ بوٹا لائی آن باز مزے چیز۔ بالکل، مہرگان صاحب، ما ہمیشہ احمد کھولا بدین آشوں۔ احمد کھولا ما درخواست کنوں یار، بیا وتنا درشکاں یکو بوٹا، دو دو بوٹا، ہر مڑ کا لائی تو تی شاگو آدمی آ گیر نے شہر کاروں درک بھی کرے، ایدا شے آدمی یہ باغی آشے، یہ کھورے آشے، یہ کسڑا بوٹی ہندیا گندی یا واڑے نے ما ہندیا چی بلی گڑا۔ بالکل، مہرگان صاحب، ہاں، بالکل۔ گڑا ما پیش ما چکرات ہمیشیں دارو شا پیش آتکاں، ما ایشاں اے لین ءَ لگتگاں، پیدا جہل ءَ لگتگاں، اودا دیما بداں نوکیں بوٹاں، تازہ دار کشت۔ بالکل سر، کامیاب بیت ہوں۔ چیک کنوں نی تو ہمیشہ گندے اش کل سبز بیتگاں۔ ہاں، انشاءاللہ مہر۔ تو ارشاد مقصد نوکیں ما چی لاگوں امرودانی، حالانکہ ما شے تو سوا کوئی درشک آڑ تو چینا، میں ہندا اولی بیتیں کنے تو۔ دار کٹ سو ما تر تو گڈی ہندا لاگوں۔ امید کافی ہے کامیاب ہو رہا ہے۔ مطلب قلم کاری بیگیں، ہما قلم بلیگا کاری۔ شے پٹ سو قلم آ اتیک سو گڈی ہندا لاگی۔ جی، جی، بالکل۔ اے طریقہ تو ٹھیک ہے سو، کہ اگر مطلب مئے گرانی شے انار بیسو، ایشی مڑ قلم آ اتیک کن دومی ہندا لائی، یا مطلب شے امرودیاں پھلوا، ایشیں دیما اگر شر نظر نگاہ ہم لاگیں سامڑا، گڈی ایشیں اے دیما اناریں، اے کل بوٹا بیس گو، مطلب کامیاب بیس گو، نی ہمیشانی اگر مڑے قلم آ پٹی تھری تھی ہندے لائی، زبردست بوں۔ بہترین ہے، دا موالدار فاروق ہمیشہ آتکو نی ہمیش میں قلم آتکو مڑ بوٹانی لامباں برگیں۔ اللہ کامیاب کنتے، انشاءاللہ۔ امید کافی ہے۔ بیار بوٹا شو دے مدثر۔ ما سر ایشاں بوٹا اے وتیک سگوں یارا گونم اتیگا مدثرا۔ ایشاں برو ما دلاں اللہ ایک میسو۔ خدا کن کامیاب بوں، موسم جوان انشاءاللہ، مئے ما رمائن تست انشاءاللہ کامیاب بوں۔ باقی احمد کھول دو بیا یار، ما علاقہ درشکاں لائے، سیزن دے جوان ٹائم آ کشے۔